This? Mvuhˇ maˬ kaˇ teˇ na. Nyaˉ aˬ caˇ. Maˇ na kiˉ a caˇ. Meh teˇ g'aˇ la ni ma. Nyiˇ ceuˬ leh meh lawˬ laˬ. Lawˬ maˬ kuˬ nyiˇ ve lawˬ laˬ. Meh jaˇ. Meh jaˇ. Teˇ ve, nyiˇ shaˍ te leh naˍ. Look at that. Teˇ kaꞈ a meh. There's soup right there. Rice, sticky rice. I don't even want it. Eat, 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 serve yourself. It's so cold here. So much cold. Oh, sorry. Mvuhˇ paw caˇ shuˍ la meh ceˇ lawˬ. Mvuhˇ mvuhˇ te. Awˬ tuˬ te naˬ yawˇ leh shuˍ. Oh. My girl's dad, he does upholstery. So, like, he fixes stuff like chairs, cars, like, seat linings, a lot of shit. Boats, he can do that too. But you just, you know, like, Meh jaˇ teˇ g'aˇ shu k'awꞈ te a mi laˬ caˇ e maˇ. Caˇ teˇ hk'a caˇ ve. Maˬ shehˉ leh California USA ceˇ, nyiˇ teˇ dawˇ leh teꞈ caˇ ceˇ, awˬ kehˬ yehˇ lo. Laˬ teˇ mehˍ, awˬ kehˬ yehˇ lo teˇ mehˍ. CLC awˬ moˍ teˇ, CLC awˬ moˍ, nyiˇ teˇ dawˇ leh awˬ kehˬ a teꞈ caˍ ve ceˇ mehˍ. Laˬ htaˇ a hk'aˬ caˇ oˇ ve. Chaw yaˇ ve, chaw yaˇ maˇ caˇ ceˇ, awˬ kehˬ caˍ ve ceˇ. Teꞈ ka iˉ ka mi la ve maˬ kehˬ. Ngaˬ jaˇ g'a meh ceˇ. Nyiˇ te leh naˍ g'a meh ceˇ, ngaˬ nyiˇ dawˇ caˇ ceˇ. Chi hk'e taw taˍ la a mehˍ, awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon na ve. Oˇ lehˬ, caˇ teˇ mehˍ, law te leh. Caˇ a ma teˇ. Oˇ lehˬ, hk'e te leh caˇ tuˬ. Teˇ kaˇ a, chaw mawˇ chaw geh teˇ hpaˍ caˇ piˇ a. Teˇ kaˇ a, chaw mawˇ teˇ hpaˍ caˇ piˇ te k'ai ve laꞈ. Te, lo, ceuˬ lo, ceuˬ lo teˇ kaˇ a haꞈ teh laꞈ. Awˬ naˉ ca piˬ ceˇ k'o, lawˬ maˇ taˇ ceˇ ngaˬ. Yawˇ kuiˉ ngaˬ lawˬ maˇ taˇ ceˇ kaꞈ ceˇ. Awˬ chawˇ awˬ paˉ teˇ hpaˍ la ve ma. Meh ma chi a la, ka ki ca yaw le, ha lo le. Ha ni mi sha ka ce ya hku ve. Ngaˇ pawˆ htaꞈ hk'aˬ ve le. Mawˬ lo, yehˬ paˇ lo. Mawˬ lo ve, lo a tuˬ lo. Awˬ yeˇ shaˉ hk'a yeˇ la taˇ ve, mvuhˇ hk'aw naˆ guˬ guˬ. Awˬ yeˇ g'a hawˬ ve. Miˇ leh teˇ nyi awˬ meh, awˬ kehˉ va yehˬ ve haꞈ caˇ ve. Aˬ, maˇ lo maˇ k'ai tehꞈ ve ne, a maˇ lo. Maˇ lo teˇ moˍ.